हम लड़के हैं जनाब, माने राते 2 बजे उठीने भी पाणत करवा जानो पड़े। देखो भाई, बात यह है कि खुल के पादो, पादने में कोई बुराई नहीं है, हैं? देखो, प्राकृतिक आपदा है या तो कदी भी आई सके, पर हाँ, इत्तो ही खुल के मत पादो कि पाद के साथ साथ में खाद बाहर आई जाए। हैं? अब मैनेजमेंट करीने चालो कि कदी पादणो के खाद बाहर नी आई सके, असो मैनेजमेंट करीने पादो यार। पादो में से कोई बुरी बात नी है, मैं ही पादूं, ऐश्वर्या राय पादे, अमिताभ बच्चन पादे, सब पादे, सब सेलिब्रिटी पादे, हैं? ऐसी कोई बात नहीं, पादो, पर सोच समझ के। मारो नी नयो नयो मांडो व्यो तो मु मारी लुगाई ने पूछ लूं के हनीमून पे चाले के नी चाले, आपणो फर्ज बने। हनी, डार्लिंग, मु यूं कही रहो के आपां हनीमून पे चालां कई? ए, मु तो कपड़ा धोई रही ने, मारती तो कोई ना हो, थाकी बाई ने ले जाओ। अर्ज किया है कि रोई तो हर कोई ले, कि रोई तो हर कोई ले, पर रोवा के साथ साथ में नाक से फुग्गा निकालवा को टैलेंट खाली छोरियां में रे।